I wo i phi ha pyrdi yong i. I toh ki bru, ko luna na dok chidong. Ta wan phi chong i toh la em burom, wan phi le em burom. Ta phi ji berta khajak. Kani toh ka lumbar le. 2013, 2023 le. U iwa thoh ka yong ma sa pha wa nu cha ka nyaw chnong. Toh kiwa he nyaw chnong ni thoh u chini. Lang ba u CM. Lang ba lai luti ka jingyalam yong CM. Ta waroh kiwa he ka nyaw chnong. Nga kam ni ne chon wiat ni. Ka roi ka par ka duk ka duk. Hau se mar jar kali ka nyaw chnong full set ka san yong ma sa ba. Ha ka 2018 le tring. Khor ba. Dang sa tam skajak skajak. Ta haru se mar jar arphaw le, ken mui ka dil jat, ik thalai wa sai bi. Mwa de. Duk chibor chiboi. Uyu e hak ka bor ya ka kot, jok man ki ding jok, we burom. Ta nga sñiaw duk, i ki we, jur wai ki di ka chnong yong i. Por tlang pum pum, por lyur phlum phlum. Dekat tu, pa ya phlum phlum yang si si. Ta nga ong o. Chon, kala tia kala dem, ki khon yong ka chnong, nongri mang tang, wa em ha jinge. Ka luti ka sengkei to, man ka spah ka yong i. Waroh, kiwa klam tu ka sngi, waroh la abo, artli ki meeting. Wanung ma, u khon u jiras ma, deka wan set lalu. Oki lada thap hi, lada i, to iu kre. Le iu sa ba ru sarok, iu kre. Ta nga de nu jor kerta ka yong na. Mlem de o ka dem ka ten ru faus nem. Rem la debi, jop la debi. Ta nga ang i phi, waroh ka da chong bichar ba, ginong ni kbat u par gini. Tæ rebe ki pli tam em bor gi. Tæ nga wang e phi, kani nani. Nga da kali hadooh snem 2003, 2008, ar hajar gini mo. Ginong ni kbat u madan le, ong bam ni ha 2002. Ko so na phrang ko yong na le. Poi ka 2003, rem. Ba kharo jik ya nga nga pyndak i sin madan. Dep meter jir yo, jo. 5 kilometer, 5 snem. Ta nga ong o, mano anu ma sa ba, ar hajar kali, pyndak ba plak. Ta nga ong o, i ki khon kriat, nya chang, hamar tin. Ong ki ha bang sang, mem de, u gi sak ka ti bai. Ta nga ong ki bai ka resort. Ini u dep, dang tam ka jia. Ha kani kynti, hamar kynti. Na ong bait ka bang tong du sem, ka police station bang tong, nga broi phim bin, u ikam lem bin, da yang ka resort, da ha ka 2 tarik. I bai ba yo ka jong ka ta i sa tui. Ta nga kut wa ye ye le, nga ju hok lam wa, le man. Tæ mut, lalai hawa, to hawa, le man, ka juk. Ta wa i ka bang thong i, yul ti wa, hani ti, to, kan tha jarang, ki man bei man pa, moi wi la ti ki khon di to ka bru bi. Ki khon yong nga, im to lai chupla chong lai kam ni, i chare chong. Ngun si de, ka tui por. Nga ha ka yu nga u pa, nga hap sikai ki khon, sei ki khon. Waroh ki man bei man pa, ntok lai kam ni, to chong no ai chnam. Yo chari ki khon, yo sa to he ki bru. Ta nga du ka tui ki tin, i ku lai bi chnam ta waroh. To sumar, nori ma thong, e wa tæ, 599 bo nang. Ta en yo ga ta 500 mo. Ha me em liya tæ. Mo. Do da biang. Khublei phi, chihajar mo. Tan re ya kani ka kynti. Ki yu pynman ya nga wa wan kyrchan ya Ma Sñiawbha toh nei daw. Lada pait ya ki leader ki u phær ki u phær, ki u em ha ka state ki yong i. Nadooh ki MLA, ki u wan na ki party ki u phær ki u phær, ki minister, da join lang ki u ya krehlang wa ka NPP. Neitei daw, sñiaw ong wa i lada sa i wan nongmihkhmat wa manda pynjop i neini, poi hei ta Secretariat chong hei u charud, man ko chibun ki jingduk nong ya constituency wei ka jylla hei le u rok ko. Neitei daw hap pait i chakhmat wa u bru wa u em ha ka sorkar, u bru wa u yoi wanrah ya ka roi ka par. Neitei daw pynman ya nga le kamjooh wa u kyrchan ya u Ma Sñiawbha kani ka kynti. I le ong kamtæ, lada pait khmat i cha Congress, na ki 21 ngut ki MLA, kattæ tang wi em de. Neitei daw nga sñiaw ong, hawa jied i ki nongmihkhmat, em kam u em i ki jingyoh jngai, em kam u em i le kata ka policy ideology, khnang wa ki jingmyntoi cha ka constituency u yoh i. Kam u jooh ong Ma Sñiawbha, wa lada jop da kiwi, tang i chairman le daw e u yoh ha Secretariat. Hynre lada jop da u wan, daw man u nong sang minister. Katæ toh ka jingskhiat, neitei daw, neibynta i roi i par, neibynta i jingyoh nong yong ki khon ka riot yong constituency. Da rai u chim, da chim i ka rai, wa u kyrchan le ya u Ma Sñiawbha kani ka kynti. Tæ kyrpad i phi ki lok ki jor ki u maya. Kani ri boni da tikna, ha ka 2 tarik ko wa NPP u yoh biang ka bor synchar na kani ka constituency. Tæ kitu ki lok ki jor, ki u dang artatien, ki u dang ki phalok hei jingmut jingpyrkhat. Khut lang i phi, u wan i chakhmat yow pynjop em burom yow nu MLA sa chisien. Khnang wa u le u kreh chitom u, neibynta i roi i par, i bha i miat yong ka constituency. Ka NPP da yalam bait ko thik i sorkar, hadooh u kut yong ka 5 snem. Neibhah ka daw ko pynman ya ini, toh wa kani ka party em ko u nongyalam u tbit, tæ toh u Sir Conrad Sangma. Ryngkat